Великӧй Отечественнӧй войналӧн Победа лун кежӧ ми одзлань висьтасям ны йылісь, кин страналӧн курыт годдэзӧ тышкасис фашистскӧй Германиякӧт да вира бойезын судзӧтіс отир понда Победа. Ёгвинскӧй поселеннёлӧн Козлова деревняись 90 годся Степан Ильич Дерябин нач нем оз адззы. Умӧля пондіс кывны да ветлӧтны. А вӧлі кадкӧ кӧр визыв вира 18 годся зонка оружиеӧн дорйис горт му фашистскӧй оккупантсянь. 1942 годсянь пехотинец Степан Дерябин передовӧй вылын. Курскӧй дуга, сэсся Орёл, вира бойезын медодзза ранитӧм. Если то раненнё на виду, киэз да, кокыс тожӧ, живот да. Осколочнӧй, пулевӧй, всякӧй. А госпитальын куйві два месяца, два месяца куйві, да. Госпиталь бӧрсянь солдат вились фронт вылын. Кык год бӧрті ыджыт бомбёжка бӧрсянь виль раненнё. Степан Дерябин куйлӧ госпитальын 7 месяц. Инвалидӧн зонкаӧс демобилизуйтӧны гортӧ. И тылын олан не чӧскыт, коліс уджавны колхозын фронт да Победа понда. Война бӧрсянь зонка гӧтрасис, ӧтлаын инькӧт чужтісӧ да быдтісӧ сизим челядьӧс. Ойым, вот, быдтім челядьсӧ. Ӧні сякӧй деньга, ӧні сетӧны сякӧй деньга, а миян вӧ не месет вӧ. Быдтім, уджаім, питайтім, вердім. Пенсия вылӧ петтӧдз Степан Дерябин уджаліс колхозын. 15 год веськӧтліс бригадаӧн, уна годдэз уджаліс фермаын. Гортын пыр видзис ыджыт хозяйство. Ӧддьӧн бура любитіс подасӧ, народыскӧт общайтчис бура, ӧддьӧн бура общайтчис. Народыс, он среди населения пользуйтчис авторитетӧн. Рыбакӧн бура вӧлі, грибникӧн, тшак любит висьтавны, да и ӧддьӧн трудолюбивӧй вӧлі. Эшӧ мӧйму ассис нимсӧ быдӧс вермис кышавысь ми вӧчны. Талун Ёгвинскӧй поселеннёын кольччисӧ ловьяӧн войналӧн кык ветеран. А эшӧ неважын Победа лунӧ митинг вылӧ волісӧ 30 гӧгӧр войналӧн участник. Степан Дерябин ветліс Ёгва посадӧ торжественнӧй собраннё вылӧ эшӧ мӧйму. Таво сійӧ сэтчин оз ни шед. Но благодарнӧй потомоккез асланыс земляккезлӧн ниммез коласын уськӧтасӧ тӧд вылӧ и Степан Дерябинлісь Победа судзӧтӧмӧ ыджыт пай. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.